عم يطفوا المولدات الاشتراك بحجة إنه ما متوفي معاهم. مثلًا بدهم 2000 ليرة على الأمبير، وهم يعني جاي من فوق إنه القرار إنه 1500 ويشغل 8 ساعات. ونحن هال8 ساعات ما عم نشوف منها، يعني، شغلة ساعتين أو ثلاث. وصارت عندنا مشكلة كبيرة بالشدادي وريفها تجاه هذا الموضوع، يعني. طفوا أكثر من 3، 4 أيام معترضين، بدهم 2000 ليرة، والكهرباء قام تجي، يعني، وما أعرف شنو ناقصهم، وين المشكلة، عند المولدات ولا عند المازوت ولا عند، يعني نروح على المازوت يقول: "لا، موفرين له المازوت"، نروح على أبو المولدة يقول: "لا، مو موفرين له المازوت". فنحن ما نعرف وين هذا الموضوع، ونتمنى إنه تحلوا لنا إياه. الاعتماد بشكل عام على الكهرباء، الأمبيرات. الكهرباء النظامية ما قاعد تجي، معدومة نهائيًا. بالنسبة للقرى قاعد أحكي لك، أنا من سكان قرية الحريري. الكهرباء النظامية تجي أحيانًا المساء ساعة أو نص ساعة، ساعتين، حسب. بتجي بالتزامن مع تشغيل الأمبيرات. الموضوع الأساسي هو اللي حكينا بدنا نحكي بيه، هو موضوع الأمبيرات. الأمبيرات عم يشتكوا أهالي المولدات، أصحاب المولدات، من إنه ما قاعد ياخذوا مازوت كفايتهم. لهالشي ابتداء من بعد رمضان بدهم يرفعوا الأمبير على 2000 ليرة، مع إنه ساعات التشغيل مو ملتزمين بيها بالنسبة للجدول اللي مقررت لهم إياه البلدية. التشغيل قاعد يتم من الساعة 7 المساء لل11 بالليل حصرًا، وإذا تجي الكهرباء النظامية ما في تعويض. احنا نطالب من الإدارة الذاتية ومن لجنة الاقتصاد إذا في إمكانية يحطونا مولدات تصير ملكية عامة، وش قد ما يكلف الموضوع يكلف، مثل ما سووا ببداية الأمر أول ما أجوا لهون. الأهالي تقول: "أنتم ماخذين استحقاقكم من المجلس". طيب، ماخذ استحقاقي من المجلس، الأهالي ما تعرف إن المجلس لغى علي نص الكمية مازوت. وهسع البارحة المجلس إجاني، وإجا طبعًا على كل الاشتراكات، طلبوا منا إن نشغل بس وقت رمضان، بس بشهر رمضان. نص الكمية زادونا إياها 5 براميل، يعني انطونا ثلاث أرباع الكمية، خصموا ربع من الكمية. يعني احنا زاد، إذا استمر الوضع على هالشي هذا، احنا بدنا نوقف اشتراكاتنا بصراحة. طبعًا أنا واحد من جميع الاشتراكات العدنا. بالنسبة للكهرباء النظامية، المجلس جاي يقيس لنا على الرتل، رتل المازوت، قديش بالساعة يصرف المحرك مازوت. المجلس عطانا على الأساس هذا، وخصم منا الشي اللي تجي عليه الكهرباء، إذا جت الكهرباء النظامية. طيب، اليوم الكهرباء النظامية ما تجي، يعني إذا جت باليوم ساعتين، ربي لك الحمد. أما اليوم الكهرباء النظامية ما تجي مثل الشدادي، مثل الحسكة، احنا نختلف. احنا معانا نهاية رمضان خدمة مقدمينها للعالم، وأهالينا كلها، أهلنا وعمامنا وقرايبنا، يعني مقدمين لهم مبادرة خير، لا أكثر ولا أقل. احنا بعد رمضان، الشهر الكريم، احنا بعد رمضان مباشر احنا واقفين خالص. يتقدم لنا استحقاقنا بالنسبة للمازوت، احنا كنا نقبض 20 برميل، يتقدم لنا 20 برميل مازوتنا، استحقاقنا كامل، وناخذ على الأمبير 2000. احنا فرق عن المدينة، فرق عن الحسكة، فرق عن كل المناطق.